Jaka cari pang nang bagus kah, nang iya gambarnya nang kaini, itu kan nang benganga kaitu, ya apalah itu. Nah, pembakal pina noh. Gambar ulun. Coba lah, Dek. Aduh, ngalih banar buhan panitia ini nih. Pina konslet berataan. Ya, tapi kada apa-apa jua eh. Biar ja sudah, kaya apa lagi am. Semalam ada jua, Bu ai, 3 bulan yang lalu rasanya. Ada ulun jua diundang anu apa eh. Orang meulah kandang ayam salamatan. Orang meulah kandang ayam basalamatan, hanyar kandang ayamnya, meundang ulun. Diambili sampai ke sana, jar orangnya, "Bib, mohon maaf, ini kada kawa Bib eh bemobil." "Ai, ha, kada apa-apa," jar ulun. "Bekendaraan, Bib?" "Kada kawa jua Bib eh," jar. "Jalan batis kah?" "Enggih Bib eh." "Jauhnya berapa?" "150 meter Bib eh," jar. Bah, aduh. Daripada ulun bulik, prai kada membawa napa-napa. Biar ai sudah, jar ulun, ah, jalan ja gin, jar ulun. Ya, 20 meter handak sampai, sekalinya ulun melihat di dalam kandang ayam ada gambar orang bebolang. Bebolang. Lawan besorban. Ulun curiga dah. Kenapa, Bib? Sorbannya mirip ampun ulun. Sekali pas naik aruh, bujuran gambar ulun diandak di kandang ayam. Ujar orangnya, "Bib, ulun minta ampun, minta halal, minta redo, Bib, lah, mandak gambar pian, Bib, di kandang ayam ulun." Dalam hati ulun, "Bungul banar ini. Kada ada tempat nang lain kah nang bagus?" Pian kira ulun ni ka ayam jua kah sama? Ayam tu rendah, Pa eh, bujur ja anunya tinggi, tapi ana anunya kandangnya tu rendah. Semalam ada ulun datangi ke sana, sekali lihati gambar ulun habis, Pa eh, hibak lan tahi ayam aja. Nasib nang kaini. Bebinian wahini, Pa eh, munnya betagih, pian melihat tetangga pina make up, kincu pina hanyar. Bah, itu. Huh, nukar aja. Laki kada beduit, ya tadi paksanya aja. Munnya kada beduit, ditandangnya laki. Buliknya bejauhnya, "Bangsat hantu nih," jar. "Ya Allah. Ya Karim. Munnya ada duit disayang-manyang, ke mana ikam kasiannya, say? Uyuh banar ikam begawean, rasa kada biasa aku nang kaini," jar. Itu bebinian wadah ulun, Bu ai. Bebinian. Dah, dengarakan. Duduk, simak baik-baik, ulun kada lawas. Setumat ja. Ya, ulun kada panjang-panjang karena nasi sudah matang. Kalau ulun panjang-panjang, nanti nasi bisa menjadi rangginang. Nah, wabillahi taufik wal hidayah. Eh, nyata eh. Tadi mobil napa? Boleh lihat nanti. Mobil minjam. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Mangaji setumat, mangaji, mangaji, belajar setumat, setumat ja, kada lawas. Ulun besok pagi harus ke Pulang Pisau, siang ke Palangkau, Palangkau, tahu Palangkau? Dari Kapuas tuh 2 jam setengah. Lain. Nah, kada tahu jua nih, hungang jua nih. Palingkau, dari Palingkau tuh sejam, habis itu hanya naik sepit sampai ke Palangkau. Lain Palingkau, Palingkau ulun lawas nah tahu bah. Tadahulu ulun tahu ini kayapa nih. Nganga-nganga aja gawian. Ya kah? Pagi Pulang Pisau, siangnya Palangkau, naik sepit sejam. Ya, besok malam ke Banjarmasin. Jadi ulun kada lawas-lawas, 10 menit tuntungan. Orang ceramah ni kada perlu lawas, yang penting amplopnya ganal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang nyaring menyuti salam 100.000. Mun nyaring, mun nyaring, munnya kada, kada eh. Ulangi lagi bahasa, yang nyaring menyuti salam berapa? 100.000, asal nyaring. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung yang nyaring banyak, jadi duitnya kada cukup. Kada tahu eh. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، لا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ساداتنا العلويين، para habaib, para syaraif, dzuriatnya Rasulullah, wa nakhussu bidzikri keluarga keponakan ulun, Al Habib Muhammad Syarif bin Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al Haddar, Al Habib Alwi Buftem. Beliau belum kawin lagi, mencari orang Paringin jar, mencari orang Tanjung jar sidin. Kenapa jangang? Dan yang saya hormati juga Al Habib Mustafa bin Saleh bin Abdullah Al Haddar, ulun sorang. Dan para, kenapa tawa di mobil tuh, tampar nih? Kada umpat duduk, umpat tatawa nih. Bejauh. Dan yang saya hormati, tampar orangnya ini. Yang saya hormati juga para guru, para ustadz, para kiai, wabil khusus guru kita Doktorandes Kiai Haji Muhammad Fadli, STB, suami tekanan batin. Dan yang saya hormati juga guru, nganga-nganga aja gawian. Wani menampari ulun kah? Wani menampari ulun. Binatang palengor bener eh. Ya kan? Yang kita hormati Doktorandes Bapak Kiai Haji Kadarigat. Artinya bersih. Ya kan? Iya sidin bersih. Ya kan? Bersih. Bapak Doktorandes Kiai Haji Bersih, MM, maju mundur. Kita doakan sidin mudah-mudahan kaitu-kaitu aja. Dan yang saya hormati juga para pejabat pemerintah, Bapak Bupati dan Wakil Bupati, alhamdulillah kadadaan yang datang berataan. PJ-nya kada datang jua. Nya kaitu ai dasar, munnya pemilihan behimat datang. Ada tahu urusan ai, dasar bujur jua. Ya kan? Dan yang saya hormati juga Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak Embakal. Embakalnya hilang mana tadi? Mana Embakal? Lawasnya bekamih mulai tadi kada sing turun. Bapak di WC. Nah, nah, datang-datang nama. Bapak Embakal, nang mulai tadi nganga-nganga aja kada menyauti lalu. Rupanya kada berduit sidin binanya. Ya kan? Kita doakan sidin mudahan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Dan yang saya hormati juga Bapak RT. Mana RT-nya tadi? RT mana tadi? RT 12. Ini kah? Kada potongan lalu. Kita doakan sidin mudahan biasa-biasa aja. Dan yang saya hormati juga yaitu Toko Sinar Gemilang, melayani ganti ban, vulkanisir, suku cadang, tambal ban, tubles, angin nitrogen, dan juga bermacam-macam oli, ada sel rem, biarnya kompas kopling, kompas rem, ada air radiator, minyak rem, minyak rem kan, minyak harum nanti, minyak nyong-nyong, dan lem spring, dan apa ini mahaur aja nih. Beturun balih sana. Mudahan beheraan. Al-Fatihah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون." Paham? Derepen. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Qul, katakanlah, apakah sama orang yang berilmu itu lawan orang nang kada berilmu? Apakah sama sorga lawan neraka? Apakah sama lakian lawan binian? Tentunya kada sama dan kada kawa satu pun ditinggalakan. Yalah, orang alim berataan, nang bungul kadada. Siapa nang belajar? Kada kawa jua. Bungul berataan, nang pintar kadada. Ngalih jua bae. Bejualan dibunguli urang, seberataan serba dibunguli urang aja. Ya kan? Ada sorga ada neraka, kada kawa jua dipisah. Sorga ada, neraka kadada, kada kawa jua. Neraka ada, sorga kadada, kada kawa jua. Ada lakian, ada binian, kada kawa jua dipisahkan. Binian kadada, nang betianan siapa? Lagi ah. Tampar nih. Mauk nih. Anak siapa nih? Nya mula anak kada babacaan ya kaini dah. Kada. Ada lakian, ada binian, kada kawa jua. Binian ada, misalnya, lakian kadada, kada kawa jua, nang maulah anak siapa? Makanya Allah tu maha adil. Ya kah? Adilnya Allah itu napa, Bib? Ini adalah bukti kalau kita adalah manusia yang paling dicintai Allah. ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Manusia paling baik ciptaan Allah. Kadada lagi pada manusia dah. Makanya ulun yakin pian nang hadir di sini, pian ini adalah manusia berataan. Kadada nang biawak. Dan muhanya sikung pun kadada nang samanya berataan. Mun sama kaya apa? Nah, toh, makanya kenapa, Bib? Kunci hidup nih bersyukur. Bersyukur. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Pian munnya syukur kepada Allah, hakikatnya mensyukuri dirinya sendiri. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau pian bersyukur kepada Allah, Allah akan tambah nikmat kepada pian. Dalam artian apa, Bib? Diberi Allah umur sehat, alhamdulillah. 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 Hidup ini kada perlu sugih. Nyamanlah jadi orang sugih. Jar siapa? Orang sugih nyamanlah. Kada nyaman. Yang nyaman tuh seorang sugih. Mun orang sugih nyaman. Sugih duit banyak tapi engken apik, baguslah. Kada bagus kada. Orang bahil, orang pelit tu, al-bahil garib minan nar, ba'idun minal jannah. Orang pelit tu parak lawan neraka, jauh daripada surga. Munnya ada di kampung pian sini nah, di kampung Wayau kah? Wayau. Apa kampungnya ngaran, Guru? Wayau. Munnya ada di kampung Wayau nini nah, sugih tapi engken, keluarakan ja di kampung dah. Sanapa jua kada manfaat jua hidup. Harta kada dibawa mati, duit kada dibawa mati, amunnya kada ada duit, mati jua. Bapak, kada kawa. Sanapa hidup? Dunia ni sementara aja, Pak. Dunia yang pian diami ni nah. Hah? Sementara benar aja. Umur umat Nabi ini baina sittin wa sab'in. 60, 70. Selebihnya, taqabbalallahu minkum. Mati. Fal mautu atin an garib kullun lahu minhu nasib. Yalah. Wajar. Fal mautu atin an garib kullun lahu minhu nasib. Kematian tu parak lawan kita seberataan. Kada ada nang bapilih. Siapa kah mati berataan? Apalagi nang nganga-nganga ini nih. Mati jua. Ya. Tuh, jar Syekh Ahmad bin Abdillah Basaudan. Dunya kama hi lil magar, wa innama hiya lil mamar, fafkir wa ma'in fin nazar, wa la takun kasaimah. Dah. Tuh di mobil bedadah. Mahaur aja nih. Jangan. Yalah. Dunya kama hi lil magar, wa innama hiya lil mamar, fafkir wa ma'in fin nazar, wa la takun kasaimah. Dunia yang kita diami ini sementara benar aja. Dunia yang kita diami ini hanya sekedar umpat lalu benar aja. Fafkir wa ma'in fin nazar, berpikir hidup di dunia, amunnya kada manfaat, mati ranai. Gesan apa ya? Han? Yalah, pian sugih, duit pian banyak, rumah pian harat, amunnya mati, 1 kali 2 meter kuburan pian. Pak, 1 kali 2 meter adalah kuburan manusia 4 meter. Itu kuburan gajah. Kada ada. Kuburan gajah 4 meter itu. Jangan pina bahaharat kah jadi manusia. Pina sombong bener. Duit banyak menyumbang, menyumbang gesan apa nih? Gesan anak yatim aja pina engken bener. Pak, Bu, pian munnya menyumbang memberi anak yatim, apa kata Nabi? Ana wa kafilul yatim kahataini yaumal qiyamah. Aku, kata Nabi, akan selalu bersama dengan orang-orang yang memelihara anak yatim. Seperti ini kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengangkat tangannya, mengangkat Nabi dua jari. Duduk! Heh! Duduk! Mengangkat Nabi dua jari. Ke mana gerang? Eh, lakasi. Bakami kah? Duduk. Kada ada, bagaya aja lah. Kalau pina nangis nah. Ulun semalam ceramah di Banjarmasin, kanakan bulang-bulik, ulun sariki. Jangan begaya. Duduk. Haru menangis, Bu. Sakalinya menangis, abahnya datang. Ulun lihati sakalinya napa? Abahnya nang mengundang ulun. Bah, haru. Musia dipotong amplop ulun. Yang apa gaya aja, pintar lah, begaya aja lah. Tanga tanga, tanga tang. Bapak. Jangan som, jangan som, jangan som. Pak, Bu, pian patuh lawan iblis lah. Patuh. Sama ya. Iblis tuh dikeluarkan, diusir dari surga. Apa sebabnya, Bib? Som, sombong. Manusia belum pernah masuk surga, sombong bedulu. Napa nang nganga-nganga? Ulun bisi kawan gue ini, bekisah dulu lah. Ini belum masuk bab Muharram lagi, belum nih, hanyar pembukaan aja. Ya kah? Ulun bekisah, ulun ada bisi kawan. Kawan sugih, kaya raya. Bisi pesawat dua, helikopter satu. Sugih, mobilnya har-harat, Rolls-Royce, Lamborghini, Hummer, Alfamart, eh, Alphard. Salah. Maaf, salah sambat. Tampar aja nih, mengamira HP ulun dicoraman, dijual aja. Buhan nganga-nganga juga nih. Har-harat bisi mobil. Subhanallah, bisi anak sekung bae. Anaknya kada kawa melihat. Sekung bisi anak, sugih, kaya raya, tapi anaknya kada kawa melihat. Dua matanya dicabut oleh Allah. Satu nikmat dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, kada kawa melihat. Sugih itu padahal. Periksa ke Singapura. Jangan bebenderan. Periksa ke Singapura, tampar jua nih. Kada tahu, mik pada ulun jua. Nah, sidin menyambati kayak itu jua tadi. Bulik munnya benderan. Oh, kada tahu, sogun dilawan. Tapi ini panitia pinanya. Ya kah? Jangan bulik, jangan bulik, jangan bulik. Amplop siapa nang munjuk? Sugih, kaya raya. Ininya mului pembakal nih. Sugih, kaya raya, Pak. Bisi anak sekung, anaknya kada melihat. Sampai periksa ke Singapura, ke Brunei, sampai ke Amerika. Subhanallah, diperintahi dokter satu biji mata, harganya berapa, Bib? 2 M. 2 miliar. Pernah kam lihat duit 2 M? Pernah? Sama aja. Wong apa nih? Mbah, 2 M sebiji, mun dua berapa, Bib? 4 M. 4 M, mun ditukarakan keropok, Tanjung sampai ke Balangan, ke Paringin, hibak keropok aja isinya. Makanya ulun umumakan hari ini, malam ini, barangkali bubuhan pian ada yang hendak berjual mata, hubungi ulun. Nyaman ulun padahilan orang, ah. Cuma mata pian kena diganti lawan keleker. Oh, jangan sombong hidup. Pangkat dan jabatan ini sementara aja di dunia. Pian hidup ini sementara aja di dunia. Baju harat sombong banar. Mobil harat sombong banar. San apa jua. Mati jua. Wahini banyak orang mati mendadak, Pak. Hati-hati, pian. Jangan nganga-nganga aja gawian. Ini di higa salon ini, hati-hati, nah. Jangan nganga-nganga aja gawian. Wahini banyak mati mendadak. Mbah, kawan ulun semalam, alhamdulillah, ke rumah ulun bae. Sehat, kada ada garing. Kada ada garing, kada. Sehat, alhamdulillah. Ya kah? Sekalinya napa, Bib? Gara-gara beteleponan lawan bininya, belum tuntung lagi bapender, subhanallah, mati. Sekalinya napa? Pulsanya habis. Embah pang. لا يدخل الجنة من كانت في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Tidak bakal masuk surga siapa pun mereka kalau di hatinya mempunyai sifat sombong sekecil apa pun. Hah, baju beutang bakredit, iya tesombong banar. Bebinian wahini ta. Tahulah pian, bebinian mana, Bib? Bebinian Wayau nih pang. Baju bakredit, ya tetangganya dikiau. Dari sombongnya manusia, tetangganya dikiau. Oh, Juleha. Sini pang, Juleha. Juleha, yang tahulah, nang mahancur rumah tuh. Itu Juleha, bebungulan rumah dihancur. Bapak. Oh, Juleha, sini pang, Juleha. Aku, Juleha, matan bahari handak banar, Juleha, nukar baju ni, Juleha. Kada kawa nukar, kalau lakiku tu kada begawi, Juleha. Nu begawi jauh, munjun aja gawian, Juleha. Aku bingung wahini, Juleha. Ya bayangkan aja ikam, Juleha. Han, aku ni, Juleha, melihat tetanggaku bagus-bagus baju, aku nang kene-kene aja, Juleha. Aku sakit banar hati nang kene, Juleha. Anakku pada ikut ngetatap nang banyakan Al-Fatihah. Orang mana, Bib? Wayau. Baju bakredit sombong banar. Bakredit sombong. Kenapa jadi tahu, Bib? Bini ulun bakredit jua. Jangan sombong jadi manusia, gasan napa ja, pian. Mbah, nukar make up kawa ja larang-larang. Bebinian wahini, paya munnya betagih, pian, melihat tetangga pina make up, kincu pina hanyar. Mbah itu, hah, nukar ja. Laki kada beduit, ya tadi paksanya aja. Munnya kada beduit, ditandangnya laki. Buliknya bejauhnya, bangsat hantu nih, jar. Ya Allah. Ya Karim. Munnya ada duit disayang-manayang, ke mana ikam kasihannya, say? Uyuh banar ikam begawian, rasa kada biasa aku nang kayak ini, jar. Itu bebinian wadah ulun, Bu ai. Bebinian wadah ulun nang kayak itu. Di Bincau, Martapura sana. Mun di sini, insya Allah, ya kurang lebih lah. Jangan tetawa, tampar nih. Bapak. Ambah pang. Ya, mun betagih lawan laki kada belampu lagi, eh. Kincu munnya kada larang, kada mau nukar. Nah, barang kincu nang larang tu, Bib? Wardah. Ada lagi merek Elizabeth. Elizabeth tu merek bahari. Harganya berapa, Bib? 49.000 orang bajual. Ya kah? Yang kedua, yang ketiga, terakhir, terakhir, terakhir. Apa itu, Bib? Amalan yang paling dicintai Allah. Wa mujalasatu solihin, duduk dengan orang-orang yang soleh. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai kaum, dia akan seperti mereka. Humul qaum la yasqa bihim jalisuhum. Merekalah satu kaum, kalau duduk dengan mereka, hidup tidak bakal pernah celaka. Dunia, akhirat. Masya Allah. Paling tidak napa, Bib? Ya, di rumah lah, mandak gambar guru, gambar Habib. Ulun makan tadi wadah Haji siapa tu? Pulang keliling melihati. Wadah Haji Abdullah kah? Haji Abdullah nih. Pulang keliling melihati. Gambar ulun kada ada diandak. Di sini ada, ya. Gambar nang benganga diandak. Siapa pelakunya nini leh? Ya Allah, beri maras. Jaka cari pang nang bagus kah? Nang, iya, gambarnya nang kayak ini. Itu kan nang benganga kayak itu, ya, apalah itu. Nah, pembakal benar, noh. Gambar ulun? Coba lah, Dek. Aduh, ngalih banar buhan panitia ini, nih. Pina konslet berataan. Ya, tapi kada apa-apa jua, eh. Biar aja sudah, kaya apa lagi am. Semalam ada ibu-ibu ke rumah ulun, "Bib, alhamdulillah, Bib." Pina himung banar sidin. "Bib, alhamdulillah, Bib, alhamdulillah ulun, Bib, eh." "Himung banar, Bib, eh." "Kenapa?" "Ulun kada menyangka, Bib, eh. Rumah ulun, Bib, eh, dulu betikus, Bib, eh. Setelah mandak gambar pian, alhamdulillah, tikusnya kada ada lagi wahini." Bungul banar. Lah, pian kira muha ulun ni pengusir tikus kah? Jaka peraya dikuyuk hujan nang kaitu. Bapal. Semalam ada jua, boy, 3 bulan yang lalu rasanya. Ada ulun jua diundang, anu, apa, eh? Orang maulah kandang ayam salamatan. Orang maulah kandang ayam basalamatan, hanyar kandang ayamnya, maundang ulun. Diambili, sampai ke sana, jar orangnya, "Bib, mohon maaf, ini kada kawa, Bib, eh, bemobil." "Ai, kada apa-apa," jar ulun. "Bekendaraan, Bib." "Kada kawa jua, Bib, eh," jar. "Jalan batis kah?" "Enggih, Bib, eh." "Jauhnya berapa?" "150 meter, Bib, eh," jar. Bah, aduh. Daripada ulun bulik, prai kada membawa napa-napa. Biar ya sudah, jar ulun, jalan ja gin, jar ulun. Ya, 20 meter handak sampai, sekalinya ulun melihat, di dalam kandang ayam ada gambar orang bebolang. Bebolang. Lawan besorban. Ulun curiga dah. Kenapa, Bib? Sorbannya mirip ampun ulun. Sekali pas nah naik, aruh, bujuran, gambar ulun tandak di kandang ayam. Ujar orangnya, "Bib, ulun minta ampun, minta halal, minta redo, Bib, lah, mandak gambar pian, Bib, eh, di kandang ayam ulun." Dalam hati ulun, "Bungul banar ini. Kada ada tempat nang lain kah nang bagus?" Pian kira ulun ni kah ayam jua kah sama? Ayam tu rendah, Pak, eh, bujur ja anunya tinggi, tapi anunya, kandangnya tu rendah. Semalam ada ulun datangi ke sana, sekali lihati gambar ulun habis, Pak, eh, hibak lan tahi ayam aja. Nasib nang kaya ini. Mbah pang. Tapi ulun ikhlas ja, kada apa-apa jua, ikhlas bae. Biar ya sudah, kaya apa lagi am nang kaya itu dah. Ikhlas, kan hidup ni belajar ikhlas. Ya kada? Ya kada? Heh. Dengar kan? Ini huruf kaya ini, kaya ini aja. Mikirkan utang kah? Bapak, hidup ni belajar ikhlas. Pian disuruh ke sini, diundang, alhamdulillah. Diberi makan, alhamdulillah. Kada diberi makan, jangan datang lagi. Ulun kaya itu jua. Ulun diundang jauh-jauh bae pian dari Martapura ke sini. Ya Allah, 5 jam bae. Sakit pinggang. Ampih tadi di warung, sakalinya napa? Haru warung jablay. Balih ulun kada jadi. Napa? Teh, lian teh nang 2.000, warung jablay 50.000, bungul banar. Percayalah. Bapal. Nah, ya kayak itu pintar. Ini percaya berataan ini. Bapak. Ha, tak. Yalah. Embah pang. Kada kawa, eh. Bapak itu pang sudah. Ya kan? Eh, duduk, eh, eh, eh. Oh, tampar nih. Ya kan? Mbak, diundang ke sini jauh-jauh, disuruh ceramah. Alhamdulillah. Diberi amplop, alhamdulillah. Kada diberi amplop, jangan harap ke sini lagi. Bebungulan. Bapak. Eh, ikhlas, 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 ikhlas. Makanya ulun munnya ke mana-mana tuh, Pak, diundang orang tuh, ulun paling kada ketuju lawan duit. Lan amplop tuh. Kada ketuju ulun. Lan amplop, kada ketuju. Isinya, kada ketuju jua. Yang ketuju tuh napa? Jumlahnya. Ke mana tuh ibu-ibu tuh? Bu, eh, Bu, ke mana, Bu? Duduk, duduk, duduk. Duduk, Bu. Mudahan mencret. Ya kan? Mbah pang. Ulun dulu semalam pernah, apa ya, hanyar seminggu yang lalu, yo. Iya, diundang acara khusus bebinian di daerah Martapura sana tuh. Wah, banyak tuntung ceramah, handak bulik diamplopi panitia. "Bib, makasih, Bib, lah," jar. Ulun lihati di amplopnya kandal banar kaya ini, nah. Puh, alhamdulillah, jar ulun, ini 5 juta nyata sudah nini, jar ulun. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sudah, eh. Naik ke mobil, sekalinya panitianya datang. "Beb, Beb, Beb, hadangi, hadangi, hadangi. Beb, hadangi, hadangi." "Kenapa?" jar ulun. "Beb, mohon maaf." "Kenapa?" "Duit yasinan tabawa," jar. Bungul banar, mati ulun ini. "Tabahurup, Beb," jar. Nasib jua. Kada jadi, harus diganti nang tipis, nang kayak ini ada. Jadi ini nih adalah pukulan supaya panitia tuh paham kayak itu, nah. Karena ulun nih bulik jauh. Ya paham-paham, eh. Semalam pernah jua ulun bae tabahurup lawan kori. Ceramah tabahurup lawan kori. Kori dapat 3 juta. Ulun dapat 300 ribu. Bungul banar. Wah, cocok korinya nepon tarus, "Beb." "Alhamdulillah, Beb. Ulun, Beb, salawas mengaji kada suah, Beb, diberi orang seini." "Alhamdulillah, rejeki pian," jar ulun. Amplop ulun belum dibuka lagi. Andak ini kantung. Wah, panitia, anu, korinya nepon. "Alhamdulillah, Beb." "Kena, Beb, lah, munnya ada lagi, undangi ulun pulang, Beb, lah." "Inggih, insya Allah," jar ulun. "Berapa gerang diberi orang?" "Ulun, Beb, diberi orang." "Berapa?" "3 juta," jar. Ulun buai mendengar 3 juta, ni hati pina lain dah. Ini nyata tabahurup dah, pasti. Karena pasaran kori itu dua setengah, 300. Tabahurup nyata dah. Sekali ulun lihati, haru bujuran bae. 300 ribu dapat bae. 3 juta, Pak, tabahurup lawan 300. Tapi 3 juta tuh, anu, anu, panitia, eh. Hoi, Dul. Dul. Habibnya di sini, nah. Bulik, ha, nak. Ini pender aja mulai tadi, tapi kenapa? Bapak. Eh, 3 juta, Pak, eh. 3 juta tuh parak. Gimana, Beb? Banjarbaru aja. 15 menit sampai. 3 juta, Pak, eh. Sini kan jauh. Ya, kaliakan, eh. Ini begaya aja, begaya aja, begaya. Tapi bujuran kayak itu, nah. Tampar aja, aneh. Lah, ayo, kenapa, Beb? Jadikan tempat ini, malam ini adalah malam kita untuk introspeksi diri, muhasabah, introspeksi diri, supaya kita selamat dunia dan akhirat. Nah, itu yang dicari. Lah, makanya kenapa, Beb? Ayo, hah? Jangan pernah kita lalai kepada Allah. "Wa ma atakumur rasulu fakhudzuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yang diajarkan Allah, umpati. Yang disuruh tinggalkan, jauhi, supaya selamat dunia dan akhirat. Alhamdulillah. Dah, ulun kada kawa panjang-panjang lebar, ya kah? Ini saja yang perlu sampaikan, tapi mudah-mudahan kita mengangkat tangan berdoa kepada Allah. Mudahan Allah panjangkan umur kita, amin. Allah luaskan rezeki kita, amin. Allah kabulkan segala niat hajat kita, amin. Yang bisi anak cucu, anak cucunya jadi soleh solehah. Yang kada bulik mudahan masuk surga. Yang bulik mudahan masuk angin. Bakerok di rumah. Ya lah, mudah-mudahan yang bisi usaha dilancarkan Allah. Kada usahanya aja lancar, mudahan bekamih lancar juga. Dan mudah-mudahan kita meninggal husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ulun minta tolong kepada buhan pian sabarataan, jangan ada yang bulik. Habis ini acara masih dimulai dan insya Allah habis ini sorban akan dijalanakan. Sorban ulun dijalanakan. Munnya kada ada duit, HP pian buati berataan sini. Lah, mana panitianya? Jangan ada yang bulik. Hati-hati, sekali lagi, jangan ada yang bulik. Munnya ada yang bulik, ulun doakan mudah-mudahan insya Allah buritnya bisulan semingguan. Kada tahu eh. Ini hari apa nih? Ini hari apa, panitia? Sabtu, Sabtu dudi hanyar ampih bisulan. Munnya bulik, munnya kada, kada eh. Dan selamat dunia akhirat. Jangan dipaliti kincu sorban ulun. Munnya kada ada duit, munnya kada ada duit, HP-nya buati berataan. Lah, mana panitia sorbannya? Sorban guru, lagi guru. Jangan sorban itu, kada batapas, guru eh. Bapak. Dah, jalan barataan. Sana. Habis ini sambung lelang, dicepati sedikit. Lah, dicepati sedikit lelangnya. Ayo, ya, duduk. Ya kah? Nah, yang rapi bujur-bujur, insya Allah setengah jam tuntungan sabarataan. Lah, ulun insya Allah menunggu pian di sini setengah jam. Setengah jam. Ini jam 12 sabarapat, jam 12 kurang sabarapat, insya Allah ampih berataan. Ayo, jurung duitnya. Pembakal, pembakal. Heh, heh, pembakal bedulu. Pembakal, sini, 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 sini. Heh, Dul, Dul. Pembakal ini nah. Pembakal, duitnya buat pembakal. Duitnya, kada berduit pinanya pembakal nah. Ayo, kasih. Eh, pembakal tuh, tuh, tuh. Eh, pembakal itu. Pembakal duitnya kan, anu, dompetnya kandal banar. Isinya 200 ribu. Dah, ini saja yang perlu sampaikan. Sekali lagi, minta maaf, minta halal, minta redha, minta makan, minta duit. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.